Oya, wan u ashe mer m ver u ashe ashe ne je, u yôôn ga zan zan, aluer kundu u her yee, man a nenge ashe a ngohol a gba a ye hen kwagh tese. M va er wan a shue, wan a shue ese ken zwa doo dedoo, u shi bende u nenge je kpa. M bende ga. Gadia ka mo hemba yam u haan ishima. Yô, una ngohol a gba a er, u va er a ma a shue we mo via. Nahan m bende m nenge ga. Ya tsa ka u ka wa shue ban we ga. Kera doo mo ga. Oya, ka nyi kwagh jim i zough iyol yô? Shin ka er i nande kera kera ne man i zough iyol ye shinii? I nande kera kera. Wu oya, i nande kera kera. I nande kera kera gburu gburu. Hia, i wua kasev anyiin, mbayev atar. Cier mo iyol, ya tar u tsuaa la yô, i nôngo num i wuan kasev ga, i wuan mbayev ga. Kpa tar u higen ne yô, ka a nôngo num yô, i wua kasev man mbayev. Cier mo iyol dedoo. I wua kasev ume? Unyiin, mbayev mba tar tar. Kai, Bahar. Bahar, ka kasev unyiin, mbayev uhar. Wu? Oyanjaa, we kpa u ungwa zee? Ee, m ungwa, de yie wou la. Nahan kwagh shon yô, Bahar, we ungwa yô, e kon nô jim man ve er kwagh shon u? Oya, i gba ôron kwagh la nzughul nzughul yô, m kpa m kera fatyô ga. Tiv mba kaan er ka Fulani, Fulani mba kaan er ka Jukun, Jukun mba kaan er ka Kuteb. Kwagh shon i gba ôron nungwa nungwa yô, lan ishima yô, Tor Tiv yila ator ne nahan, a yila tor Fulani, a yila tor Kuteb, a yila tor Jukun. Cica cii i zua, nahan ta cin er un kera soo ayôôso, ve kera soo ayôôso ga. Je yô, i kera soo nengen or la a ma ikyav ki utya, môm tsô kpa, sha we ga. Ikyav ki utya er gbuka, ihô, man ishom nahan cii, i soo nengen or a mi sha we ga. Gbuka. Gbuka kpa i soo nengen, aluer i nenge u a mi yô, a ver u gbenda keng keng je. Je ne ka kwagh la i haa Yusu, gbenda u mo u Gashi Mbila, yem Takum ye zee. Ya, ka kwagh la. Ka kwagh la i ver Yusu, gbenda u mo u Gashi Mbila yemen Takum la ye, shi er i ver ve nahan, aluer i kôr u a gbenge ihô kpa, saa a ver u gbenda keng keng. Gbenge ihô? Gbenge ihô kpa, nenge u a mi a ver u gbenda. To, kwagh shon a ngu zan nan, ma una mer je kpa. Ka ma u yam yô, kwagh la kpishi mo iyol gban, ta wase gba ayôôso tseegh. A so a kungu. Joshua. U nder nena? Vihi ga. Joshua, u nder ve. Bahar. M sugh. Joshua, m sugh. Me za me da lôhô u yamen, sha ci u m soo u me hide me yem hen ijiir tom. Nahan kwase wam gema ngu her ga, a yem mkohol kasev Oshi. Nahan wan u yaven ken iyol m gesa iyol ga. Nahan me za, fere mam hide, ngwa ga, aluer una hide kpaa, a lu nahan, ngwa ga. M ungwa. Za fere mam hide. Bahar. Lu a ve vie hee ga, u lu pile ve. Ka wan u a dundem lu a ve hee. A er nyi? Er lu wan a ye via. Kwase na kwagh. Gbogbo broda nahan wo. Broda ka nyi? Fa broda ga? Bash. Ve gema ker mba ken lu tihi nahan gba injaregh ja ja ja, ugôô mba kasev mba hii ce. Lu a hambe tihi nahan u fa ve ga. Ke a hambe nahan. Ôô, gwa. Ka i je la. Tsô mtsem yaha ahumbe her ya. Kwase na gba kaan iwer, ihumba bo u van yô. A tser ga dôngo lu han, tsô za uwegh mba cii zwa. Mo u nyôron kera hen ga, za ve mba cii. Gande ge nyôron kera ishe mba kera hen ga. Kwagh fatyô u wan lu a ngur ne ne, a ihumba inja ve ior gen. Oya tsô yô, man m ka mer, me kôr wan ikyegh. Wan ikyegh wam ngu môm tseegh, man ngu ha you. Me kôr me wua, me er u kwaghyan a mi u ya la yô. Oya, kwagh môm u wan sha mi nahan ngu ga. Mnu ne ngu ga, mkurem ma ga, bar ngu ga. Tsô na ne ishima, kwagh me er cii, m kera fa ga. U za, u da sôr, er u vande sôron u i hoo we nahan. U va wa sha mi, mi ya, una soo ga a dahar, er ka una kera nahan. Shin wa iyol nahan, kpa mo kpa u va er u ya, ikyegh kaha ga, ikyegh ka ikyegh. Mo kpa me ya yam, fa mer ka kwaghyan wam je. Oya mo sôr kwagh hen kera kera hen gbaan ya, m gema m hee, kema m kôôn u van je iyuhe yen gba kaan a mo er, ngula a ve nahan ka kwagh sôn u. Dan sôn u hee, u va kera hee ga hoo. Mo ngi a sungura Yesu, ya ican a ityôso u a hingir tseegh u, u lu a iyalegh kera nengen mo ityôkyaa. Nahan kwagh u we ne kera kôr u ya u kpa ior mbaraker ki ver u gbenda keng. Er ka ki ver u gbenda keng yô, u wa bugh kan. Ve. Pa ka hôso ve hide nahan a? Me da lôhô u yamen. Okay. Kwagh ne, a u tse ma se ken ye. Ma se ku yem nya kene? De shi una ke shi sham so ma mo re. Mo na mo ro shi kpe mo hi to na ga. Oya, baba. Come on, we yem jene. A chu me ga shi, pa a ivia nam so mo na ko re ma ndi ton keng keng ya. Yenge be ko yen kana. De mo na mo yem keng keng ya mo don. Ka yenge ta do YouTube so ne ga wa yike ga cii. Ka kwagh ga, Kwagh er ga. Kwagh bo bo ga. Mama na ka yo ga. Kwagh bo una za ga. Or doo una er tom. De kera vaan ga. De, ku zan mba kuna hide wa ka. M soo u hiden a we bredi. Doo yô. Tôô bute, u ban te. U da, aluer ka nahan ga, a va doo to. Bam so wa gba ba te to ga. Nahan, doo ka bo je be to a cha. A due. U ba tu. Joshua. U ba tu. Wa kwagh la shimi. Ya pepe kwagh a er ga. Wa shimi. Nahan, m ngu a ya ne be ga, tôô bute. A va lu via ga ya. A va doo to ve fa chô ga wa gôm. Za be be. Za be be. Lu ke be. Bye. U ôr daddy bye ga? Na bere u ku gbe bu Tere. Kayo. Ka sa ti nenge, kayo. Ne kwagh lu her a nyi a la yô? Ngula ka kwagh ga. Taver kwagh dedoo. Nenge tsembelee. Kwagh ngu shimi ga, kwagh ngu shimi ga. Sha ka tsembelee. Nambina, nambina. Ka u de u za. Oya, Efraim, mo ben sha. Hey, sha na damu. Ka shin butu u moto la. Kile mo, bugh butu ne m nenge shimi, ni sa se ma tu nenge butu ga. Bugh butu. Bugh butu. Nenge para para, nenge shimi tsembelee. Shimi, taver kwagh dedoo. Nenge tsembelee. Kai, boka. Mama ni. Kai, eri wayo. Kwagh u zayol. Kwagh u zayol. Zua a ikondo hen, ngi a awambe sha mi kpaa. Ka nyi u zua a mi la? Ka kwagh u se zua a mi shimi je la. Ka we u lu a ikyav mbi ne? Ka yam ga. An nan lu a moto? Ka moto wam. Ba ka ya na. Ka ikpa yam. Nahan u fa u se mba sulu hen ne, se mba na yie. Kwagh la ka wam ga, ka ikyav yam ga. A ikyav yô. M ta be nan wa gbana ga. Moto ka wou, kpa u fa nan wa ikyav mbi ne ga? M fa u shon ga. Ikpa yam ko cha bela ka, akaa a wou kera ka a am ga. I du ko ka ikpa yam ne ga. Kwagh la ka wam ga. Ngure. Baba. Ka mo m lu a mi ga. Ye mana ba mba yô na bi wam ga. Ta wune. Or ne ka or u dedoo ga. Swati, swati. Or ne ka or u dedoo ga. Kono mi, kono mi, kono mi. Or la yô, ma ke wan ngu a gbuuka ken ya, kua ka a côô côô je ne. Mo m ngu a gbuuka ga. U ngu a gbuuka ga man u lu a akaa ne kar kpa ye? Ka mo m lu a mi ga, gbande ya. Mo m ngu a gbuuka ga. Zua kaa ga, kaa na. Ki ya kpa m fe van. Kaa na zua kaa ga. Or ne mo na, ka or u dedoo ga o. Mo m ôr ne o. Mo yem ba ko. Ko su wa sa ka ne, su na wa sa ka ne ki ja. Sana sana. Za, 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 za. U gbidye or ga, gbidye or ga. U gbidye or ga, gbidye or. Gbidye or. Gbidye or. Oya. Go, go. Tura shi, tura shi a je gaba, kashe shi wai. Shege Aisa, wawa. Za yi mulki shi, kashe shi wai. Commander, sir. Sani, gaskiya yau zan shiga gida. Na ko ban samu ba zan kashe shi, ko matanshi ma, ko abin da na samu a gida zan kashe shi. Tura. Paola, wa yana. Ka ci yana, ama ko zo ve pye ci, zana mi. Alo, ta ve tyo. Kpa Ibrahim sana. Ka sha mi, Commander. Alo, yes. Kpa Ibrahim sana, tuna fa ko fie na, even a yes ya. Ka sha mi.